大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, na makaya tjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Isaya a sulatan, imaza i tua 20 a sulatan, imaza i tua 1 karan patju 6 a karan. 以賽亞書20章1節到6節。Pazazekat a huangti nua se Yasurai a ti Sargun tua malailai nua sivitai tu kieci tjai Asut, a inalan nua se Piliste. Ka pasusangas taicu tu 3 a cavilj, na pazazekat anga Cemas tjai Isaya a aljak ni Amus, tu a semuitung ta sikapulupulu sa sukucu. Pai, kipalaing timadju tu kai na Cemas, sa pacacikecikel a na semuitung tua a na semukucu. Pai ka livuin a i Asutu nua ala, ivu a Cemas a maya tucu. 3 anga cavilj a na semuitung, na semukucu, sa pacacikecikel a ku sasekaulan a ti Isaya. Aicu mana sinipukeljang tua uri mapasusu i Itiputu katua i Sutam aya. A huangti nua se Yasur, uri cempelu a tua caucau a kemasi tusa matjadrusa a kuni, sa suitungi tiamadju, nuka vavuluvulungan, nuka kakedrian, uri na semuitung, na semukucu a mapuljat tuazua sa kalivunay, saka na kisiaq anga a se Itiputu. Pai, azua marka na kipaparangez tua se Sutang katua na kieljing tua se Itiputu, ki masupuzangalan sa kasuram. Azua marka i ljemavekan a i pasa Pilisit a caucau ki mare a ivivu a maya tucu, pai pacunu, namaitucu a tja kinipaparangezan tu pusaladj tjanuitjen a kiecev tua huangti nua se Yasurai. Saka aki uri makaya itjen a mavilad tua tja siselapay aya. Aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen 先知的赤身光腳。以賽亞不僅赤身光腳，表達上主的心意，也透過不斷言語說喚起人民的記憶，用字詞、詩歌、語言來喚醒意識，界定現實。儘管先知的舉動被世人視為奇怪、荒謬，他也在所不惜。即便先知的作為如此激烈，他面對的卻是一群絲毫不為所動的人民。 他們之所以不為所動，是因為他們對上帝作為和教導太習以為常，以至於他們無視先知的異常表達，更是遠離上帝的心意。 先知赤身光腳，正好刺激人們適當保持好奇、受吸引而想要明白的心。上帝使用先知的赤身光腳，繼續吸引我們，只願我們伸頭探究，多一點跟上帝相同的心情， 多一點明白上帝的心意。Sinaya tucu a kadjamadjaman a pazazekat, masimaza i tua 先知的赤身光腳, sinaya tiang tucu a kadjamadjaman. Saka latinana pulingalingaw tua mana sinipasemalaw tucu a kadjamadjaman. Sa tucu a sinipakinemenem tjanuitjen, 我身上有哪些習以為常的舊習慣、舊思維，阻斷了我對上帝的好奇？ Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, a uri tja igalui na kinemenem, aya ken a pasemalaw, saka kainuli. 上帝啊，求你赦免我，因為在我的舊眼光中，忘記你是行新事的上帝，在我的習以為常中， 忘卻你的釘痕手，在我的懶惰中，忘了尋找你置放在我生命中的線索。主啊，給我跳動興奮的心，你的救恩必使我驚訝和驚喜。 奉主耶穌的名求，阿們。Maljimalji tucu a kadjamadjaman, na makay tjinana. Miselaselang a semupu kilaruay tua kai nua Cemas. Tucu a sinipazazekat tjanuitjen. Laika tjinana masizua tua tja a nakuya a tja kakudan tjayaw. Aicu a tja simicuayan a tja kinemeneman tjayaw. Aicu a supisupil a tja kakudan tjayaw. Aicu a supisupil a tja kinemeneman. A kirimavan a kasizuan tua emeceng tua tja kiledetan tua Cemas. Saka latjinana tjaliaw a tja kipavavala tua varung nua Cemas. Tjaliaw a tja kilaruay tua varung nua Cemas. Nu namatazua manaruy kisaselang itjen tua varung tua kinemeneman nua Cemas. Sinaya tucu a kadjamadjaman. A su supisupil a sikudan a kakudan, a supisupil a su kinemeneman. Aki mavan a uri emeceng tua manaru su silaedian, su si kipakiman tua Cemas, ayaya pasemalaw tjanuitjen. La tja sulapi za namatazua, la namakaya tjinana. Tja pupicul a nakidjadjalan a kipalaing tua tja Cemas aya ken a pasemalaw. Sa palemeken nu izua inika na malunguaq a ku sini cuyaku tua kinacelasiyanan, lamunana pazekatanga aya ken a pasemalaw, latjinana suliva tucu a tja kinaqadavan, 大家平安。